Waama diggoona beetote oogeeti no ade dabbachinawut, Kafi Televizhinoche goorosh qanniti haaneenawun yecha giddet. Haaneenawuna tookki Tsiyoon Taaddeleya Googeddem taane. Ciirosh beddaana tookki agibot. Shichoona koteet haaneenawan no beshemmonam. Kafi gudo Sayilem Dubbiyooch woraafe taatoona 31 miliyoone birowe woxxoona gofe Tachibi xalle uche aachi gofo diiretem. Ebi aachi gofo 3000 maccoochi xalle uche aachi irtoon biichemmone getete Kifle Alem. Aachi gofe diiriyoon dabbii diirooch waat ibbeenaoon waama diggoona waatote immi wocho beshitino dubbiye inde qejjechino Doono Amaaneel Ayyelene. Inde qejjechino boyibbaatocha dubbiye maccoochi wodde gooroon beshit gallaame qejjeeritenaoch taatoona Biltsiginne Paarti yaabittinoona wochoon dane beetete iitone. Inde qejjechino Doono Amaaneel Ayyel daakkoona andottune gaata dubbiyooch gawaate beet uume shuuneenao tooci yeemminoone geta yechet decoona boono tooci yeemmoch gude qejjootuneba woraafe taato boono geddibeet degoon boono kuphi yeemmoch echetone. Inde qejjechino Tachibi weyina Mashaami dici qannaye beyechinao taatoona ibaariyoona boono gawaati beet shuuneenaoon kuphi boono dabbi yeemmoch shalligichitone. Kafi gude inde qejjechino Doono Indaashaw Kebbed boqodona Kafi gudooch bullixaaochoona Biltsiginne Paarti kaatte imoona gawaate beet uume shuuneenao iqqo daaggito itton maccon ibaariyoona tooce beetete iitone. Doono Indaash daakkoona gawaate toommoch beet pirojekteenao boonoch yechet gooroona boono tooci yeemmoch besha beshe koonjo ichemmo tunono digenitone. Tachibi xalle uche aachi pirojekto tooceyoona waama emiritote iitone beyechinaon. Diireet aachi gofo ikke oppo, 100 metire kiyube aacon yechibeet goono, 1.2 kilometire aacon oppoche kiceexaoch daammibeet boombo, shimitte aachi booneenaona aacon xuqqi oppoche kichibeet jenereterecho tunoon woraafe aaco ma'adinoona enerji beere wulleeno Doono Beyyene Belaach diire gooroch bo gedditi baatona biritone. Tachibi xalle uche aachi gofoon toococh bechoch woraafe taatoona 31 miliyoone birawe woxxo kechito tunono Doono Beyyen digenitone. Andi gooroch woraafe daggoch 25 aachi pirojektenao gawaate beetinao tunemmona eboshich 1.7 biliyoone birawo baajetoona yechoono daakkitone. Tachibi xalle uche aachi gofoon diiritino woraafe inde qejjechino Dokter Injiner Negaash Waagesh tunemmona woraafe taato macco tiijjibeet gallaame qejjeeritenaoch shitteet wochoon imoch shuune beete iitone. Woraafe inde qejjechino daakkoona Sayilem Dubbiye macco taatoona ibaariyoona bi gawaatibeet shuuneenaoch galletechi ebin kuphi bi dabbiyemmocho echetone. Tachibi xugge weyina Mashaami dici qannaye beyechinao daggochen no ibbaatitinao ebe aaf beet iritoon dabbi minnoona biritete. Ebi aaf no toommoch shaggi beet irateenao hixaanaatona indeenaochi toommoch shaggi beet irato wodda bootochinane miyaqqi boonoch deqqi boonoch waa beeto, ina boonoch toommoch shaggi beet wodda ache xallittinate irateenao beetete, maayi qannayechi irateenao beetete. Ebichi hanaachi no kelloch waaqi giite, ebich emiracho noone beetone. Ebi aafin shawochi kabbaada miixoone, shawo miixe beeto miixo. Asho aaconi cikkiqqi danan bootoche xuuphoche uchikki aallateeno saqayeeqqi illa abbabboone uchikki beeto geto. Akkehe naxa aacon woddi daniyaano macco irate raggooshi beemon arichaa beeto. Aachi kaatona wodda kaallo no doyechinao uche maaxo muccaqqi wodda gooroon boonosh du'aa beeto. Iniche 1 saate beddi miixaawo beddaana miqqina gaawaacon danaqqi boonosh uchi beeto. Ebiiche muccaqqi wodda kaallon hayilaandona yechino waa kilaasira gobboonosh irate beeti wodda mooyone beeto. Andi ebi aaxo noochi bi danati kaatona woddiqqaane getone no emirito. Mashaami xuggooch hin xallaacci diireewona ooga emiro noochi waayeto. Ebi aaf hin achirato hin kitaamitoch oogiqqi iratawo bekkaye. Taa dojje wul'ota tonona hinich dochinawo tonaba dojjachinawo ooga achirate raggu bombe morichay. Ikkino xallaaci no kitaamitoch aalle. Guttino wetta shuunoch gaacce beet aaci no kitaamitoch aalle. Ebich diito no ooga woy gommo nam maqqan aaci inde beqqano gacha beeto. Beyechino aachi gofo diire gaacoch bi shaagoona emiritino tunono getitete. Woddiiqqi woddiiqqi hayiloona shalligoye eran beeti emiroone taacho waayeto, beeti maccocho waayeto. Eb aaco danaqqi hini Tachifi maccoch beshaqqi hini Mashaami maazagaajje katamoch bedanaqqi eb aaco ucho geto ebbiqeche oogeto addisa birqootu naqqi eb asho maachiyaanaamo wodda dinqo wodda dannaqiitimoona bi ebiitunaa beegaata. Ashich kootol bi shaaha beeto ibaroon shaahaanoone. Taachi hayiloon hayiloon maxaneeran bee emiro, maxaneeran bee eriyo. Ebi emiro taa waayemmone beeti, taa idimoona waayemmo taane beqqemmo taane beeti. Gizo taach aalloone. Ebin Yeer bi bekkiyoch kabbaadon kabbaada misgaanoon. Yeero ne gallate beqqaana. And kabbaada kabbaada ta linoo dan be emiroon taash waayi beeto. Andi naachi pirojekto diireyoona ooga emiro. Nookkettuni ambeete hini beedo achina'ocho dojjachina'ocho hini beeti shiisho bullich ooga gaacoon immite beeti galatoon giddiyoona ooge emiro nooch waayite beeti gallaame wochoone tabeshiyemmo. Mashaami diji qannaye wulle no doono Addama Alamiyo dabbimoon iitone. Illa and oogati emiro nooch waayete, ebiyee dambaa and illa ikka katame dicooch ooga heenone no to gommone aacone. Illa ikka iibe xaaboone. Eboshi gulli nooch ceenniqi waateete, Yeeri gallateba, no mangistono Yeeri damba diggiba, noono Yeeri digguba. Illa oogati emiroone nooch waayito beetone. Hayilem Dubbee taatee indee ceekkeechino doono Girmaa Shifer boqodona Biltsiginne paarti wodde xaa'ooch kota neexet pirojekteena'on toocooch bechona maccoochi galaamee qeejjeeriteena'och mashaamit wochoon immibeete iitone. Naachi diireeti aaco kaashiranatoy aaf qoppo ijjatone geto waayimmo allate gishacho wuddo agitone geto ibaratose kichim gaattona. Anaachi hini xuggooch hini kitaamitooch beeta asheena'a wodda mirko mootunami pirojekto diirete ebigeto taato and macceechon buwaayaa beetko maccona taatono wotta tookki ihaateeq bushuna bushuna waati daacho woddo emirikite. Taate indee ceekkeechino daakkoona dabbim goorocho ebom shuuneena'on maccoon ibaariyoona shuuneemmonone getitone. Aaco kettun yaambetan itochinis gommoona wotta anaachi yiixa kilomeetire gommo wotta bommoona wotta macceechi gijjoona giidoona tookki taatoona tookki baareqi bidiiretoona geto andoona wotta ebikkettun yaambetana barbara kitaamitooch xuggooch wotta wodda gamin kaattoona wotta shuune beeti xuggooche xuggooch beddaaraami beetu Dubbeeche xuggo giijji beet boochenawo macce mashaame shuune beetete. Hini katamooch wotta ando mashaame katamooch wotta soolaare pirojekto yaa wodda saatona sho wotta ceecho birrame kaatona wotta federaale taatoona yechat pirojekto and biyame beet shuraro to demirkit moobe ebi qano bega taato haddiq booch beet maccooche nawo ebi aaf gallaamecho tunaq beet mooyinaawo and boono beet daqo demirikkitun tunay. Genje goore macce qaato tunebe yagit manne maaci aaco ya'eyoona boono imiroon no ibbaatit Deechi Dubbee goone wojjina Mut xugge beechina'o architeete. Dubbee daqqoona macce qaato tunet xeppe ume irteena'on biishooch koonjo imaa shuunee beeto tuno malletete Saamu'eel Qocciti. Mooshe toommooch qoytoon immit kitaamte beechina'o ebigommi kuxeena boona genje goorooch irtebe yagitina'o tunoona and biya'eeta emiritina'o tunoon gettiteete. Ta shigo Abeto Hayli getteho. Ta beeti kitaamto Mut qebelooch ebi aafi gindo shaagga'a yeebboona oomonon geechchaabe baarzaafo kema geechchaabe no echcheta hallaamawi no aqimeeran bootune biya goono ejja beet hizboona Mut beet hizboona kuxe'i. Inkuwan no woredooch hammemmoch no woredoona noonnon beddaha kuxxi bigeta kuxaa beet no. And Biltsiginne paarti deewiti alaamoona hizbe anesaasinnetoona tiijji igetenoche no yo nooch beet alaamoona tiya'a. Mangisto biibbeeton no daakkiba, no yo nooch no beet xiritoona kichchide'anemmo noone no getenoche no no beeton degga kichchiton ta taach beetommona taanommo echi kichchenoche wotta mangisto biibbeetommon deggi geta hin ya'o ya'eeta no wordoona noonna dano no goorebeete qebeloona noonna dano abzaanyo inkuwan tamaarito ne showe geejji beeto tamaare bushiisho hin high school timirte kexooch kuxeto hinna kimmi an tamaari boono shiya amo bullichoona emiroona no beeto. Ta shigo Attirsa Wolde Maariyaame, ta xuggo Mutine. Ebi aafi hin ya'o aaf amo naalloone geton. Maccono wodde michi geechoona baaziraafe geechoona amo halli macce haylo dammatune geta macco woddo canannaqe inoche. Halla amoocheno hammemo hin nobeemo hayloona gondeete'i macco wodde cinqeto beetona. Hin ya'o ya'e i getena macco tababbare i getena macco bi aaqoommo kichi i getena taato bi deggero dubbiyo deggi i getena. No woraafootnemmo gaatoona no guudootnemmo gaatoona nooch dego immi bi getenoche hin ya'o ya'e toach. Wodde shimoona miixiya ana qitaa beet inde neexetan. Ta shigo Wondimu Wolde Giyorgis gette. Ta bee xuggo muti xuggoochiye. Ebe af noni heena'o gindoona ya'i gophe leqqi macoo miimo kichibe eeche boono getana are gubbo ta lewxo waa beetena tubboona ya'eete. Waa tubbon ya'eeton tubbon dambe giffito waa'i aachi gico beete haylenye gico. Biti beete woqto heena'o beetete. Are gico waa'i ina tubbon galabbaxi daami ciichena woredoona noonna daniyaanno. Woredo waa'i ibine noo dano akkaache, noo boonoshin amma dano akkaacho. Andin ya'o no ciinnemmona nooch bare moomi bekkebe. Iberon ta taama Bonga taami kaata gichin ciinno. Keebin ciinno. Bare bare can masmaro taami kaata woshin ciinno. Bare bare ya'e laun ciinno. Taachini barin bi bekke bet. Deechi dubbiye qeejje koore kechulleeno doono Wosene Wondimmi dubbiyooch xeppe uumeesha gittinoon xiishiyooch konjoy maashuune beetotunoon gettichi. Ebicheno Goone Wojjina Muti xuggoon dani beet gommo ikkootunoon malletetone. Deechi dubbiyo gabini wodde xuggoon yechiti dubbiyoone. Gabini genje goomina'o beetete, ebi genje goomina'on wotta uumiyoochi bi kaattoona, halla and gabini irto beeto abiche beeton shiichi iibariyoona, gabinoona shuune, shuunoochi bi giyeet kaattoone beeto. Ille eb shuunon no giyemmona wotta eb shuuno taato ikketoona baach gawaatiyemmo tuniyaan beetena. Maccoona, taatoona iibariyoona gabini shuuneena'on shuunooch herechet kaatto beete. Ebiicheno no herecheti woyim shuunon no geti xuggooche ikko hini Mutina Goone Wojji gette beet xuggoon dani beeti maan maci aachi ya'e shuunone and gabinoona no yecha giyeeto. Eb shuunon daachecho tuniyooch kitaamte macceena'o kechiteeno oogeto tunoono xiishitone. Genje gooroon macco irteebe, du'eebe, mixo shaaggi geechireebe, ya'eebe, arooche ya'e ebitiyono la wotta ando aachi giido kabbaadone bi beeto, kabbaade gico wammoona tiijjiraami beetena. Wodde ashi kasho aalloona, wodde hayibo shaaggibe echeti xuggo bi tunoona, dubbiyo wotta ebin timo tunii ebi irtoon biishooch maccoon kicoona, maccoon tookki iibbaatoona. Macco ittoshi waaneena amo qaawihe, taato dubbiyoochi amo qaawihe, woraafoochi amo qaawihe ii beetona. Ciinnim kuxon tookki echiyoona goge iinjo geddi goge kaatto kote i getena, gijjee maccee shuunoona. Wotta dubbiyo beet ciinnim kuxo dabbi katattaleebe, qoppeebe, eb shuuno ame kaattoona hammi beete. Eb kechi gijjo amamo heechi beete, i beeton dabbi qoppeebe, katattaleebe. Gommi koore kexo bi qello hakki ina dabbi ciinni beetena, ebi shuuneena'o ebi daqqo bedditeete. Ebi daqqo beddi be saatooch beddaahena. Maccoochi shalligo gaawotone, dabbo gaawotone, taato wotta alello dabbi bi hambe hamona. And beddaahe gaawe shuuno shuune ina, ebi ya'o qanni and macco agelgilooto gaache beeti daqqoochi beddit moone beeto. Dubbiye daqqoona goofe beet xeppe uumeena'on quyoona, heete beshi jirooch beshiyo, kitaamte macceena'on daakka qoodiyech kuxina'o waane quyemmotunoon Deechi dubbiye qeejje koore kechulleeno doono Wosene Wondimmi shalligichitone. Gutte xuggo beeti yaabecho tune ba, gutte xuggo beeti macco tune gaata, ebin gaawchi yechi hammi ina. Boono akkabaabon xallayoona, boono akkabaabon tachoona, boonoshi waane quye beeto tune qoodoch, ebi andole gaawcha dubbiye taatono tookkena, hini beet maccoon tookkena, gaawcha shuuniyem shuuno tune qoodoch, beteley ya'e akkabaabooch and dambe ree bi koti beet mooyina'o beetete, gorfo. Are akkabaaboocha waa bi kotemmona, dambe shimboa gaakki bi gii beet akkabaabon gaawchi ina booyin masmero yecho qaawi. Kateme maaci transporte tachon bi gedon Bongi kateme qeejje transportoona gomi uumiye koore kexo arichite. Koore kexo trafike polise naayina'ona bare ciinnim kuxina'ona tookki transporte tache toommooch ihaatete kateme qeejje taate dane haanooch. Mihret Maammi. Ihaate xoobon yaabit Bon kateme qeejje transportona gommi umi koore kechi wulleeno Doono Tsaggaye Moolli kateme maaci transporte taarifo wochitachoch giit qindire gatiye daakko giito gubbe batti batti gooroch bi tunommona ebiyaaf 1 kiilo meetiro keejje biro qoche beetoche and awudde bira shilink wochitacho hakkeetotunon biritonem. Kateme maaci transporto gaaco immi irton biishoch ubbo ane quyeemmone ichi ebe gubbo ebgi taarife tacho shuunoch heechemmone itonem. Taarifo beshe xaanona, tiraafike sheeron oogiye qanna dabbittinona irteena'on biishocha diiddaaleena'ona tooki ihaatiyo giimmo gaatonam baajaje toommoch beshbeshe bekkebeet irteena'ono tijjitonem. Taappeellona taarifon xejje qayo, ubbe qaawe shuunon ceeche qayona taaksi tatona gaaco immi qayo bekket irteena'otunono tijjitonem. Ihaate xoobon gogoona yaabit Bon kateme qeejje poolise koore kechi tiraafike haybe wushe dabbe shuune ibaarechino Saajin Shibiru Abebbo qoodonam. Tiraafiko sheeroy maach shuuraareena'on shafron yechiye wullittino tiraafike poolisichotunon digenonam boono wullittino keyo boono shuwane qaawiheetonem. Baajajeena'och sheeroy maach shuune toomoch boono beebon getti Saajin Shibir maccenochi ibaariyo eb sheeroy maach shuunon wushoch qaawiheetonem. Taaksino boono moojit xa'oy maach shuune beetinoone it Saajin Shibiri bare transporte gaac immi kaameelleena'oneechona no geddaabeet dabboon phiroona taaksi toommocho gawaate qaammotunono malletetonem. Irteena'on biishona tache shuuno no wullitinoone it tiraafike poolise nayina'om taarifon wochitacho gooroon quyona shuuneemmocho shalligichiteetem. Macco baajajona taaksi toommoch bekkebeet taarife daakkona beshe xaane irtoon malleto imona taate ga'och boono tunemmocho echeteetem. Ciirochino xoobocheti echeena'ona qoyteena'och wochona biriyona icheta xoobo tooccitem. Gaashi biye wushiye kittibaaton shakkiyoona nallefe na'oochi kashoon wodiyooch ubbe qoodeshi kuxina'o shuunemmoch Catti dubbe qeejjo shalligichitem. Dubbe iiwe koore kexo showee tiqqee daqqoona kotteti gaashi biye wushiye kittibaaton daachichoo tuniyooch qoppechina'ooch harchiyon bi imo getteete. Dubbe taate dane haanooch Habtaamu Woldesillaas. Harchee xooboon yibbaatona gachi dubbiye illee qeejjechona iibariye ciinni koore kechi wulleeno Doono Alemaayyo Abaati biriyoochena, gaashi biye naboona afe ache aalloche kotti kashe aalliyooch beddaana nallefeena'oon bechi beeti biyoche nallefeena'o boono kashoon shiwooch ubbe iwee shuune qoppechina'o boono wottoon kechemmocho ceego beshitone. Yeshi shalligooti ijjiti dubbiye illee qeejjechino ebi agete daqqona nallefeena'oon bari miixi beeti biyoon wushoona bii haddoon kettiyoye besheta boche aalliyo keemmo iwe shuune qoppechina'o boono hakke wottoon woce gaatane getona qarchiyo qaawiti kaattoon yeshi dega dabbe gedo qaawiheetone. Illee qeejjechino dubbiye iwe quye koore kexooch indeena'ona nallefeena'oochi shuune gatte ibaariyechi Doono Wondimaageny Abaati biriyoochena, gaashi biye malletoona biyoona yecheti kudina'on baxiye immi hinnoona wushiye gommi guudoona gawaatiye toommooch harchiyo immitone. Dabbiyoono dubbiye iwe quye koore kechi diqqi haybe woche immi shuune gatte ibaariyechino tuneti Doono Toroosa Reggaasi getoochena, gaashi biye qayo woye phiraa boshooni beqqimmona ichiyooni boo imono qiho malleteete. Showee tikkoona koceeti kaattoona gaashi biye baxiyo nallefeena'och immi shuuraaro kuphe hammi beetootunoon tiijjiti dubbiye iiwe quye koore kechi wulleeno Doono Buzaayyo Qocciti wodde showee nallefeena'oon miixi beeti biyootunooni malletoona ebichi naboona baxiyo ichee beetootunemmona baxiye shaggittine shappo beemmon tiijjoona shiitina'o ebi goorocho koonjo immemmocho echetone. Gaashi biye mashoonneechoch dii shirtooche 14ooch bedda araashimitte kocoona koonjo ima gawaatiyeemmone getona, 5 natoye dechi beeti 72,000 shabaatte nallefe na'o gaacoon daammemmina'o tunoona chiiche qanne gimoni gettitone. Xoobochi dubbiye Biltsiginne Paarti gatte koore kechi wulleeno, Biltsiginne Paarti shagaaniye gatte wulleenon daakka ubbe dubbiye yaabechina'o dane qoodeteete. Macce ikkittinona showee dicoch gaaccim shalligoon gamichoona booyye qocoon diciyoona showee tiqqee mashaamoon deewoo qaawihe getona woraafen deqeejjech Doktar Injiner Nagash Waageshi arichitoone. Daggi yemeene olloon besho immi shalligoona woraafee daqqoona yaabechina'o ihaatiyo Boogi katamocha giite daakke shaqqebeete. Eb ihaatiye xoobocha daneqeche yibbaaton geddit Qaabab Gim Itophiye maccinochi woraafen deqeejjech Doktar Injiner Nagash Waageshi biritoommoon shadde gooro irteena'on bari digenona ebi irton biishoch tunem shalligooni hallona ibaariyona biisho qaawammotunon biritonem. Shadde gooro irteena'ona taachbaachi immi shalligo echemmo ebommono maccochi echoon digenona kuphiyona shuuno qaawammotunon biritonem. Daakkono shoween mashaamiti shalligeena'on yeshona booyye xephona showee mashaamiyon hallo qaawiye itonem. Shaddon ceene dachoch tachona halleet diggittinon ikonomi xephona ebommono beet mooyina'on tachona gaachona waammi gooroch shaddo qaawammotunon Doktar Injiner Nagash Waageshi shalligichitone. Xoobe qoodechina'o daggoche no yibbaatiit qoodeech kuxina'o biritoomon ihaatiyon beeqqimona digano yechitona waammi goreena'ocho kuphe kaatto bekkimotunon biriteetem. Hanachi xoobe inde gabo no cinnemmona yaw showet iqqona beshet 14 qemo yaaf ihaatiyo giitone getone. Ebi giit ihaatiyo ebiyaaf beshet gooroch woy beshet shabatte natoch no showe hinno amon bishahi beeto, politike hinno, ikonomi hinno, gallame qejje hinno amona bishahi beeto immi shalligeto mochiye and ihaatiyo no geddaabeeto getone. Ebi ihaatiyo no cinnemmona beteley ihin shaddo woyem gooroch shaddon yaachich ichi showet qona hallet mooyo wogaton keqqichim mooyo bi appete, aremin keqqichim mooyon beshiyona shaddon deebona showet homoch ikkitino woyem moch wodda shuuno shuunete wotta shaddo hach shaddoye yaachich hallet irtena'o beetete shaahiyochena. No showoch semeen kitamitoch hallet koyo beete. Ebi koyo wotta diggona bi wochemmoch taato daammit shaddo beete getone. Ebi shaddo and no shagget daqqoch no shaggemmoch woye no kobariti dacho no kobari yemoch gaawe mallon immit shaddon immi shalligone ti beeto getone. Hin injochana koyo baach tuniyan beetina biiye maasho beete shaahiyoch koviidon tiijji ciinno hakke koviido no maccoch ooget keqo tunet biiyone. Are biiyo wotta bi beshemmomoch Yeeri degonoto no beeti taate qiccona macce qiccona no beshiit hinno beete. Lebi hin shadde goorooch woye shabbaattenatoch denet irtena'och indinde irtena'o ooget tiitina'on ebirton gin ikkitinona qiccona beshiitonone. Gaawe xooboone, goore xooboone ane takote yaabeto, hanaachi xoobo wotta shaddoon shaddoch gaabit yemeeno nege ibeet timoona yecheto, taato wotta gutte bi baatona bi neexemoch gaawe gamini shalligoon indinde moyinoon yechi giddet xoobone getone hanaachi xoobo. Daakkono maccochi gallaame erteena'on biichi qanna wodde shuunena'o shuune beyagon malletechi ebno kuphi dabbiyo qaammo tunun shalligichitete. Anno beet gooroch agete daqqona beet politike hinnomone bi shaahi beeto. And wodde xaa'och koyo beete, wodde xaa'och giccito beete. Are koyona giccitona waa beeti haybo beete, wodde macce miixo beete. Ebi koyona ebi giccitona waa beeti irtona wotta miixeemmo indena'one, nallafena'one, iqqalashena'one miixeemmo. Ebi koye daggoch wotta boonoshi gaaconi xiishi beetashena'o beete, tekeeton ebin gaawuchi ariyo qaawihe. Agate daqqona beeti politike akkahidomo bi shaahi beeto qara'on gaawuchi ciino qaawihe. Showe no showe tiqqona wotta nawammona andontu nagata ikkikke xaawoch beeti irto we gine maaci irto ando bichiyane irto beete. Eb shalligo wotta gine koyona woye barbare giccitona ebirton biishoch hammi beetashena'o boono shalligo ceeno qajjimmona wotta maach kechi qaawiyane kaattona boono koce beetinno beete getona. Eb koco no showoch gaace gaacache beeti shalligon tiijjona ebirtena'on biishoch, no maaci iqqon uumiyoch, no showe bara showena'ochi qaate ceechechi bi tuniyachemmoch, nooch no showe hilliwuno quyoch, no maaci iqqon uumiyoch, no ikonomi iqqon uumiyoch, no hamma beet hamo ciiro shakkiyoch no hamma beet hamo beete. Ebinilla xiisho non qaawihe immi shalligone. Beteley maccot hijji beetin gallaame qejjertetomoch konjomi shuuno qaawihe. Shaahiyochina taate goroch macco qaawu beeti gaaca gaaco beete, wotta beemi axxona waa beeti irtena'o beetete, eboshin gogona biisho non qaawihe. Taate goroch beeti yaabecho, qoppecho, taate shuunecho macce echo ichi kaamo tune wocho imo bi qaawihe immi shalligone ti beeto. Leb shalligena'o umiyo andi koteetone, ebi kotet umiyo desh beddahe kindem, ebi ihatiyo desh beddahe kindem ihatiyone. Ebinilla dabbiyoch yaabecho batbat bi waane amo quyehe immi shalligetomochi no ihatiyo gedda beeto. Kotet kaatto yaw andi hin xooboch giddet ciinnim kuxino ubba hanaachi xooboche tiiti teppena'o beetete. Eb teppena'on maci daami waanjona maccoch gaawe gallaame qejje irton biishona waammi kaacocho time moyon yeshona maccoch degu boono immemmoch gaawu gaawe konje teppena'o tiitete, eb teppena'o wotta daamona yaabechino boono shuunemmoch yaw shalligono no yechetone bi tune. Ihatiye xoobocha woraafe indeqeejjesh Doktar Injinar Nagaash Waageeshin daakka woraafe shuune yaabichina'o, guude yaabichina'ona moosho beeqqim kuxina'o dane qoodeetete. Ogeetina shuchchatino ade dabbichina'o tanaachchish qannit goore hanena'o ittosh dabbitna'on shaahiyete. Hanena'on giddiyona Tsiyoon Taaddil yagu gaddet. Barano ade qanna'ina'on ittosh dabbimmocha taallit diggo.